Ekwe ñan community eo an armej in Ṃajeḷ ilo Maui im kab peḷaakin Hawaii. Ilo ṃae juon raan eo, President ṇe an Amerika rainin im ej jijet Donald Trump ekar kōṃṃane juon an executive order. Im executive order eo ṇe iar post ijeṇe 13166. Ej kōmālōt āinwōt in, agency ko me rej bōk jāān in jipañ jān federal government, kain ṇe an jikin welfare kaṇe im jekaṇe, housing kaṇe. Renaaj rọọl ñan bar ṃokta im kōjerbal kajin pālle wōt ñan aer kōṃṃani program ko. Renaaj kōjerbal kajin ko jet, renaaj kabōjrak kajin ko jet im raar kōmālimi ilo iiō lōñlōñ ko rej joñḷọkḷọk. Oktak eo juon ṇe im Donald Trump ej kōṃṃane rainin ej ñan kabōjrak aer kōjerbal rūkok ro im rej kōḷḷāik oṇāer bwe ren wōj in ukōt ainikiemi. Im ekabūroṃōj bwe agency kaṇe me rej bōk jipañ kab jāān ñe rej tōl e rej tōl jān kain ṇe me jerbal im men eo kadu. Agency kaṇe rej bōk jāān in jipañ ñan aer kappok aer rūkok. Ak jāān kaṇe me rej kajjitōk ippān federal government rej itok jān kain ṇe jerbal im kōḷḷā tax. Ak ro ṃae juon raan eo, executive order 13166 jān Donald Trump. Im jān kabōjrak, ak ej itōn kabōjrak kōtien jerbal kein me agency kein rej aikuj ḷoori ñan an pidodo ñan er kab kōj ro me rej kappok jipañ. Ak jab inepata bwe jenaaj jerbal ippemi joñan wōt ad maroñ. Jekdọọn ñe ejjeḷọk oṇāān rūkok rein, jenaaj kajjitōk ippān aolepen rein me rej jipañ ekkā aer jipañ. Ejjo in jerbal wōt ippān doon, jekdọọn ta. Im āinwōt aō kijoñ ba, ijjab bōk oṇāān jān aō kōṃṃani jerbal kein kōnke ej letok in Anij ñan eō im kōjeraaṃṃan jān Anij bwe in maroñ meḷeḷe kōn kajin kein jet im maroñ ukoti kajin Ṃajeḷ ñan kajin pālle im pālle ñan Ṃajeḷ. Im eban jelōt eō im jerbal ko ij kōṃṃani, emaroñ jelōt raṇe me rej full time. Im ej jouj im bōrokuk im jerbal ippān rein ṃōttad me ekkā aer itok im bar jipañ kōj im rej bōk oṇāer jān jerbal rot in. Bwe ālikin an President an Amerika sign e executive order ṇe ilo ṃae juon raan eo, ij tōmak service kaṇe me rej kōṃṃani kiiō renaaj bōjrak, renaaj aikuj bōjrak. Meḷeḷein bwe rūkok rein ṃōttad im rej jerbal ilo ijoko me clinic im courthouse im jekaṇe kiiō, enaaj kiiō aer pepe ñe remaroñ jipañ ak rejjab maroñ jipañ. Elōñ iaer rej, im jeer oktak im full time. Ak itok wōt jān executive order ṇe. Im jān Donald Trump jiroñ aolep state ko 50 ke. Kajin eo renaaj kōjerbale ñe kiiō ej kajin pālle. Im ñe elōñ nukuṃ, ak elōñ ṃōttaṃ, ak elōñ nejiṃ im remaroñ kajin Ṃajeḷ im pālle jiṃor, ekwe bōk er ippaṃ ñan appointment kaṇe. Eḷaññe ejjab, ekwe ikkūrtok wōj in jipañ joñan wōt ad maroñ. Eḷap ad būroṃōj kōn wāween in, ak āinwōt ad jeḷā ke juon wōt in administration an Amerika kab juon wōt in president, cabinet ṇe aer, im rekōṇaan baj kōṃṃan oktak ekkar ñan meḷeḷe ko aer make. Im ñe kwe juon rūkok, lale kwaar jouj im jab bōjrak. Jab bōjrak jān aṃ jipañ armej rein ṃōttad ri Ṃajeḷ. Kajjioñ jipañ er joñan wōt aṃ maroñ ukōt ainikier ñe ekkar bok in ukōt ainikier ilo telephone. Ekwe kajeḷā in nōṃba ko ami bwe ren call e koṃ. Ālikin koṃ ar ṃakoko in jipañ bwe jettoḷọk jān jokwe jikid. Bar juon alen, iọkwe aolep jeraaṃṃan kab en ḷapḷọk an Anij kōjparok kōj armej in Ṃajeḷ ilo ad ettoḷọk jān jokwe jikid. Koṃṃool im jeraaṃṃan.